ใจดีย่อมถึงพระพุทธ ใจบริสุทธิ์ย่อมถึงพระธรรม ใจงามย่อมถึงพระสงฆ์ พระพุทธจ้วยนำ พระธรรมจ้วยแต่ง พระสงฆ์จ้วยแจ้ง หมู่เฮาต้านตังหลายคือแหล่งทำแต่ความดี นะมัตถุ รัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้านั้นบ่มี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปัญญา สัจจะ ความดีเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวของข้าพเจ้า น้อมกราบถวายความเคารพ นอบนบในเมตตาปารมีธรรมของพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ขอธรรมสวัสดี ความผาสุก ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม จงปรากฏมีแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ต้านตังหลายตี้กำลังติดตามรับชมและก็รับฟัง บ่ว่าจะเป็นทางคลื่นสถานีวิทยุ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ หรือต้านตังหลายตี้กำลังติดตามรับชมทางเฟซบุ๊กวัดยางกวงนครเชียงใหม่อยู่ ณ ขณะนี้ ก็พบปะกั๋นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการสร้างเข็มทิศชีวิตด้วยพระรัตนตรัย จัดแสดงรายการโดยตนตั๋วอาตมาภาพพระครูปลัดธีร์นวัช ญาณสิทธิวาที สำนักวัดยางกวง จอมสลีปุรีนามหนังรั้ว ตำบลหายยา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งตี้ 35 ศูนย์เผยแผ่หลักธรรมพระราชทาน ธรรมนาวาวัง นครพิงค์ เช้าวันนี้ก็อู้จ๋ากับป้อแม่ศรัทธาญาติโยม เป็นปกติเนาะ คือถ้าว่างเว้นจากภารกิจเนี่ยก็จะละกั๋นบ่ได้นะ ถ้าว่างเว้นจากภารกิจ แต่ก็ยังว่าเมื่อเจ๊าเนี่ย 9 โมงถึง 10 โมง ถ้าไปก๋านไปงานเนี่ย งานมันก็จะมีช่วงนี้พอดีเนี่ย 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ย ถ้าบางวันติดภารกิจนะ ทางภารกิจศาสนานะ ก็จะเป็นในส่วนของเทปตี้อัดไว้ ก็จะนำมาเผยแผ่หื้อแก่ญาติโยมต้านตังหลายได้สดับรับฟังกั๋น แต่ถ้าลองวันไหนตี้อาตมาภาพว่างเว้นจากภารกิจนี่ จะละเลยจากภารกิจนี่เป๋นบ่มี อย่างวันนี้หรือเมื่อตะวาตี้ผ่านมา แล้วก็หลายๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นญาติโยมหลายคนบอกว่า โอ้ วันนี้เทปออก ถือว่าเก่ง แสดงว่าตั้งใจ๋ฟังกั๋นจริงๆ แต่ทีนี้ญาติโยมต้านตังหลาย บาง รายการเองเนี่ย หรือว่าในบางครั้งเองอาจจะเป๋นเทป แต่กำว่าเทปหรือบ่เทปนั้นสำคัญตี้ใจ๋ความนะ ใจ๋ความนะ ใจ๋ความอะหยังนะ ก็คือใจ๋ความนะ ในเนื้อธรรมนั้นๆ โดยเฉพาะญาติโยมต้านตังหลายฟังแล้วฟังแหมเนี่ย ตี้จริงก็เป๋นเรื่องตี้ดีมาก เปิ้นฮ้องว่านะ ย้ำๆ ซ้ำๆ โดยเฉพาะก๋านตี้หมู่เฮาต้านตังหลายฟังธรรมและจดจ่อในกำอู้ในหลักธรรมนั้นๆ และนำไปพินิจพิจารณาเนี่ย ก็จะเกิดเป๋นผลมาก เพราะฉะนั้นอาตมาภาพต้องขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมป้อแม่ศรัทธาทุกคนทุกท่านตี้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกั๋นมาโดยตลอด แถมซ้ำญาติโยมโดยเฉพาะตี้นำพระรัตนตรัยไปปฏิบัติ นำหลักปฏิบัตินะ ในเจ็ดขั้นตอน อาทิเช่น ก๋านทักอารมณ์ ท่องธาตุกรรมฐาน พิจารณากายหกขั้นตอนนะ ท่องขันธ์ห้า ดูขันธ์ห้าเกิดดับ จับขันธ์ห้าลงสู่อริยสัจ วันนี้ญาติโยมต้านตังหลายปฏิบัติถึงขั้นไหนแล้วพ่อง นี่หันหรือยัง เฮามีต๋ามลำดับนะ บ่ใจ้ว่าอย่างเก่า บ่ใจ้ ทุกอย่างมีขั้น มีต๋อน มีลำดับ และญาติโยมก็จะได้บ่ฮู้สึกว่าท้อ โดยเฉพาะญาติโยมตี้ตั้งหน้าตั้งต๋าตี้จะปฏิบัติเนี่ย มันก็จะมีขั้นต๋อน มีหลักก๋าน ว่าต๋อนนี้เฮาอยู่ในหลักก๋านอะหยัง อยู่ในขั้นต๋อนอะหยัง เรียนรู้อะหยังอยู่ สำคัญมาก อย่างบางคนเนี่ย โดยปกติหมู่เฮาต้านตังหลายก็จะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทีนี้สวดมนต์นั่งสมาธิมันก็อย่างเก่าเนาะ บทก็บทเก่า นั่งสมาธิก็ดูลมหายใจเข้าออกก็อย่างเก่า ก็เป๋นของดีนะ แต่อาจจะดียิ่งไปกว่านั้นก็คือ หื้อสาระสำคัญ ในก๋านปฏิบัติ กำว่าหื้อสาระสำคัญในก๋านปฏิบัติก็คือ สิ่งตี้ทำอยู่เดี๋ยวเนี้ย ทำเปื้ออะหยัง เหตุของมันคืออะหยัง ผลของมันคืออะหยัง เพราะฉะนั้นจะต้องหื้อสาระกับก๋านปฏิบัติหื้อได้ว่าสิ่งตี้ก่ำลังปฏิบัติ ก่ำลังทำอยู่เวลานี้ เป๋นไปเปื้ออะหยัง เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติตึงเจ็ดขั้นต๋อนเนี่ย จะทำหื้อญาติโยมต้านตังหลายนั้นได้สะดวกต่อก๋านปฏิบัติ อย่างเช่น ใผอยู่ในระดับของก๋านระลึกพระรัตนตรัยก็เอาพุทโธ ธัมโม สังโฆ เมนาโถมาท่อง ย้ำๆ ซ้ำๆ 3 วัน 7 วัน หื้อมันเข้าสู่จิตสู่ใจ๋ น้อมสู่จิตสู่ใจ๋ ทำไมจะต้องเริ่มต้นจากพระรัตนตรัย เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะพระรัตนตรัยทำหน้าตี้หื้อหมู่เฮาต้านตังหลายมีพลังเกิดจากภายใน กำว่าพลังเกิดจากภายในหมายความว่ามีตนเป๋นตี้เปิ้งของตน ตรงนี้เฮาต้องแตกฉานมันก่อนนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม บุคคล ย่อมมีตนเป๋นตี้เปิ้ง เพราะฉะนั้นบุคคลตี้จะปฏิบัติตรงต่อธรรมะเนี่ย หรือตี้กล่าวว่าปฏิบัติตรงต่อธรรมชาติเนี่ย เบื้องต้นเลยจะต้องมีความเจื้อมั่นในตั๋วเก่าก่อน จะต้องหันสาระสำคัญและคุณค่าของตั๋วเก่าอย่างแท้จริง ก๋านจะหันสาระสำคัญและคุณค่าของตั๋วเก่าอย่างแท้จริงก็คือก๋าน กลับเข้ามาพิจารณาว่า ก๋ายกับใจ๋นี้ประกอบด้วยอะหยังพ่อง แล้วมันทำงานอย่างใด ตุ๊กข์เกิดจากอะหยัง เหตุแห่งตุ๊กข์ ก๋านดับตุ๊กข์ วิธีก๋านดับตุ๊กข์ มีวิธีแนวทางเป๋นอย่างใด ก๋านตี้เฮาฮู้องค์ประกอบสิ่งตังหลายเหล่านี้แหละ เปิ้นฮ้องว่าสร้างองค์ความรู้หื้อกับจิต เมื่อจิตมีองค์ความรู้เหล่านี้แล้ว จิตนี่ก็จะเป๋นตี้เปิ้งของกาย หมายความว่าถ้ามีความตุ๊กข์ขึ้นมาเมื่อใดก็จะฮู้จักวิธีก๋านจัดก๋านกับความตุ๊กข์ได้เมื่อนั้น อันนี้คือเหตุผลรองรับกั๋นอย่างนี้อย่างสอดคล้อง ฉะนั้นญาติโยมต้านตังหลายในฐานะชาวพุทธ วันนี้หมู่เฮาต้านตังหลายเปิ้งอะหยัง ถามตั๋วเก่า วันนี้เฮาเปิ้งอะหยัง ตี้เฮาบอกว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง พุทโธ เมนาโถ ธัมโม เมนาโถ สังโฆ เมนาโถ เฮาเข้าใจ๋แค่ไหน แล้ววันนี้ใผตี้ปฏิบัติระลึกพระรัตนตรัยแล้วหันแล้วพ่องว่า แท้ตี้จริงแล้วพระรัตนตรัยก็คือตั๋วของเฮา คนตี้ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะฮู้ถึงความรู้สึกนี้ แต่ถ้าญาติโยมต้านตังหลายเพียงแค่จ๋ำได้ว่าพุทโธ เมนาโถ ท่องอย่างใด แต่บ่ได้เอาไปย้ำๆ ซ้ำๆ ในจิต ญาติโยมก็ยังบ่สามารถตี้จะหันอย่างแท้จริงได้ว่าตนเป๋นตี้เปิ้งของตนเนี่ยมันเป๋นอย่างใด พระรัตนตรัยทำงานอย่างใด ต้านตังหลายจะบ่มีตางตี้จะฮู้อย่างท่องแท้ ถ้าอาศัยเพียงแค่ฟังอย่างเดียว แต่บ่ลงมือทำกับมัน บ่ลงมือปฏิบัติกับมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป๋นจุดสำคัญ สิ่งตี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป๋นปฐมเบื้องต้นก็คือหื้อหมู่เฮาต้านตังหลายมีตนเป๋นตี้เปิ้งของตน มีตั๋วเก่าเป๋นตี้เปิ้งของตน มีธรรมเป๋นตี้เปิ้งของตน และธรรมนี้บ่ได้อยู่นอกก๋ายนอกใจ๋นี้เลย ธรรมนี้อยู่ในก๋ายในใจ๋นี้ ธรรมนี้คือรูปนามขันธ์ห้านี้แหละ ญาติโยมต้านตังหลาย ก๋านตี้เฮาต้านตังหลายฮู้ว่ารูปนามขันธ์ห้ามีอะหยังและทำงานอย่างใด นี่แหละมันจะเป๋นตี้เปิ้ง มันจะเป๋นตี้เปิ้งอย่างใด ยกตั๋วอย่าง ต๋อนนี้เครียด คนตี้ฮู้รูปนามขันธ์ห้าก๋านทำงานของมันก็จะฮู้ว่าความเครียดเป๋นเพียงแค่ธรรมชาติตี้เกิดดับ มันจะเครียดก็ปล่อยมันเครียดไป มันจะคิดก็ปล่อยมันคิดไป ก็ฮู้ว่ามันคิด ฮู้ว่ามันเครียด แต่บ่เป๋นไปกับความคิดความเครียดนั้น เหตุและผลมันเป๋นอย่างนี้ ญาติโยมต้านตังหลาย แต่คนตี้บ่ฮู้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันบ่เข้าใจ๋ชีวิต มันใจ๊ชีวิตสะเปะสะปะ เพราะอะหยัง เวลามันเครียด มันก็ตุ๊กข์เหลือเกินว่าทำไมมันต้องเครียด ทำไมมันต้องคิด ทำไมมันถึงเป๋นแบบนี้ แล้วนี่หยังมันบ่เป๋นแบบนี้ คือมันพยายามตี้อยากจะฝืนธรรมชาติขึ้นมาตลอด โดยตี้บ่ยอมหัน ความจริงของธรรมชาติ บ่ยอมเห็นความจริงของธรรมชาติ แล้วก็คิดตี้จะค้านจะฝืนธรรมชาติมาโดยตลอด นี่จึงเป๋นต้นก๋ำเนิดของความตุ๊กข์ เพราะฉะนั้นญาติโยมต้านตังหลาย ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้บ่ได้ยากอย่างตี้คิด แต่อยู่ตี้ว่าหมู่เฮาต้านตังหลายจะลงมือทำหรือไม่ อย่างตี้อาตมาภาพหื้อหมู่เฮาต้านตังหลายระลึกพระรัตนตรัย ระลึกก็บ่ใจ้ระลึกเพียงแค่ อ๋อ จะเข้านอนพุทโธ เมนาโถ วันนี้ระลึกละเจ้า 10 รอบ วันนี้ระลึกละเจ้า 20 รอบ บ่ใจ้ กำว่าระลึกพระรัตนตรัยนี้เป๋นก๋านปลุกศักยภาพของจิตหื้อมันตื่นว่าตั๋วเก่านี้เป๋นตี้พึ่งของต๋น เถิงวันนี้เวลาต้านตังหลายหวาดผวาหวาดกั๋วต่อสิ่งใด ต้านตังหลาย ด้วยความกั๋วนั้น เนี่ย อย่างวันนี้เปิ้นบอกว่าดาวย้าย เนี่ย ป๋าปะเคราะห์ สุภะเคราะห์ตังหลายตังปวงจะปรากฏ หมู่เฮาต้านตังหลายเป๋นอันมากบ่ฮู้ว่า ความตุ๊กข์มันเกิดจากอะหยังแต๊ๆ ทุกข์แล้วก็โทษตี้มันจะเกิดเป๋นสิ่งบ่ดีแก่ตั๋วเก่าเนี่ย มันล้วนเกิดจากก๋ายวาจาใจ๋ของต๋นทั้งสิ้นทั้งปวง บ่ได้เกิดจากอำนาจสิ่งเร้นลับอันใด แต่วันนี้เมื่อเฮาต้านตังหลายบ่มีองค์ประกอบ หรือว่าองค์ความรู้ตี้สำคัญนี้ประกอบกับจิต เวลาเฮาหวาดผวา เฮากั๋วมา เฮาก็ไปเปิ้ง เปิ้งสิ่งตี้มันยังบ่ใจ้แก่นสำคัญ คือเปิ้งแล้วมันเสี้ยงเงินเสี้ยงทอง มันอาจจะได้ความสบายใจ๋ก็แต๊ แต่ว่ามันเสี้ยง ความสบายใจ๋นั้นก็บ่ใจ้หมายความว่าจะป๊นตุ๊กข์ไปได้ หมายความว่าหมู่เฮาต้านตังหลายจะสร้างหลักจิตหลักใจ๋หื้อตะกับตั๋วเก่าเนี่ย เฮาก็ไปสร้างความมั่นใจ๋กับภายนอก ไปนับถืออะหยังอะหยังเหีย ตี้มันบ่ใจ้ตั๋วเก่า ตี้มันบ่ใจ้พระพุทธ ตี้มันบ่ใจ้พระธรรม ตี้มันบ่ใจ้พระสงฆ์ เมื่อก่อนหมู่เฮาต้านตังหลายอาจจะอู้กั๋นได้ว่า ศาสนาผีกับศาสนาพุทธเป๋นของกู้กั๋น ต้านตังหลาย เมื่อวันตี้ศาสนาพุทธเข้ามาสู่แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง แผ่นดินไทยแห่งนี้ หรือแม้กระทั่งแผ่นดินล้านนาแห่งนี้ ก็ยังปัญญาหื้อเกิดขึ้นเรียกว่าแสงสว่าง เพราะฉะนั้นในวันนั้นเองเนี่ย ตี้มีศาสนาผีศาสนาพุทธเนี่ย ก็เป๋นเพราะว่า เฮาเอาพุทธมาเบี่ยงผี หื้อคนตังหลายตังปวงกลับมาเจื้อมั่นในตั๋วเก่า กลับมาเจื้อมั่นในกุณแห่งรัตนแก้วตังสามประก๋าน เพราะฉะนั้นอันเมื่อตะก่อนตี้เปิ้นมีกุศโลบายอย่างนี้ เฮาว่ากั๋นได้ จะเกิดพิธีกรรมพิธีก๋านอะหยังอื่นๆ นั้น อันนั้นเฮาก็ว่ากั๋นได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเป๋นศาสนาพุทธกับศาสนาผีกู้กั๋น แต่ปัจจุบันนี้ศาสนาผีแทบจะบ่มีแล้ว คันว่าหมู่เฮาต้านตังหลายจะฮักษา ควรจะฮักษาอะหยัง ระหว่างศาสนาผีกับศาสนาพุทธ เมื่อก่อนศาสนาพุทธเข้ามาก็เพื่อตี้จะจ้วยบรรเทาความหวาดผวาความกั๋ว สิ่งตี้มันปิดกั้นปัญญาของคน คือศาสนาผี แต่วันเนี้ย วันตี้คนยุคใหม่ต้องก๋านศาสนาพุทธอย่างแท้จริง ต้องก๋านปัญญาอย่างแท้จริง ความทุกข์เกิดจากอะหยัง และเหตุแห่งทุกข์เกิดจากอะหยังแล้วเนี่ย เฮาก็บ่ควรตี้จะไปใจ๊กุศโลบายผีพุทธแล้ว ญาติโยมต้านตังหลาย มันบ่ควรเอาปิ๊กไปอย่างอั้น วันเนี้ย วันตี้ประชาชนคนส่วนมากในยุคปัจจุบันนี้ ต้องก๋านฮู้ว่าแท้ตี้จริงชีวิตคืออะหยัง ก็ควรตี้จะหล่อเลี้ยงสติและปัญญาหื้อเขาโดยตรง โดยบ่ต้องไปแอบอ้างแล้วว่าอันนี้มันเป๋นกุศโลบาย อันนี้มันเป๋น อื่นๆ มันบ่ใจ้ เพราะว่ามันคนละยุคกั๋น อันนั้นในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อคนต้องก๋านปัญญาก็ควรจะหื้อปัญญาไปเลย พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเอง หรือว่าบัณฑิตนักปราชญ์ตังหลายตังปวง ตี้เข้าใจ๋แก่นแท้ของชีวิต ก็จะฮู้ว่าหลักในก๋านดำเนินชีวิตตี้แท้จริงนะมันคืออะหยัง ชีวิตของเฮาทั้งชีวิตจะเอาไปอยู่กับเตวบุตรเตวดา จะไปอยู่กับผีป้อผีแม่นี่ บ่เห็นจะควร ญาติโยมต้านตังหลาย ทีนี้กล่าวอย่างนี้อาจจะฮู้สึกว่าขัดหูไปหน้อยนึ่ง มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับกำว่า เอ้า แล้วทีนี้เฮาจะบ่ต้องมีความกตัญญูกตเวทิตาอย่างนั้นหรือ บ่ใจ้ ความกตัญญูกตเวทิตานั้น พระพุทธเจ้าแสดงอย่างชัดเจนว่าควรจะต้องแสดงอย่างใด อย่าหื้อความกตัญญูมาปิดกั้นปัญญาของตั๋วเก่าและศักยภาพของตั๋วเก่า เพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยมันเป๋นเพียงแค่ข้ออ้างว่ากตัญญูเฉยๆ เพราะกตัญญูตี้แท้จริงนั้นจะต้องกตัญญูบนพื้นฐานของเหตุผลตี้เรียกว่าปัญญา บ่ใจ้กตัญญูบนพื้นฐานของความเจื้อ โดยเฉพาะเจื้อแบบบ่ฮู้สีฮู้สา อย่างบ่ฮู้เหตุฮู้ผล อันนี้แหละญาติโยมต้านตังหลาย เพราะฉะนั้นเวลานี้คนเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เจียงใหม่ของเฮา เฮาจะมาร่วมกั๋นสร้างโมเดลคือต้นแบบกั๋นได้หรือยัง เอาละ ตี้อื่นตี้ไก๋จะเป๋นอย่างใดบ่ฮู้บ่ทราบ บ้านอื่นเมืองอื่นเป๋นอย่างใดบ่ฮู้บ่ทราบ แต่บ้านเฮาเมืองเฮานี้ แผ่นดินเจียงใหม่ของเฮานี้ มันจะสมควรแล้วหรือยังตี้เฮาจะมาสร้างต้นแบบก๋านดำเนินชีวิตตี้เรียกว่าอารยธรรม ก๋านสร้างอารยธรรมตี้แท้จริงต้องก๋ำเนิดจากอริยชน และอริยชนเกิดได้เพราะอริยมรรค ตราบใดตี้คนในสังคมประเทศ บ้านเมืองของเฮาบ่ฮู้ว่าอริยมรรคคืออะหยัง ทางแห่งความเจริญคืออะหยัง สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เห็นถูกตรงต่ออริยสัจสี่ อริยสัจสี่คืออะหยัง ตราบใดตี้คนในสังคมประเทศเข้าใจ๋เรื่องนี้น้อย หรือแทบจะบ่เข้าใจ๋เลย นั่นจึงหมายความว่าอารยธรรมหรือความเจริญรุ่งเรือง ตี้จะเกิดขึ้นกับแผ่นดินประเทศ และนับต่อจากนี้ไปเนี่ย มันก็คงจะยาก เพราะจุดก๋ำเนิดมันบ่มี อันนั้นหมู่เฮาต้านตังหลายจ๋ำเป๋นจะต้องร่วมกั๋นสร้างจุดก๋ำเนิด หื้อความสำคัญกับจุดก๋ำเนิด เมื่อหมู่เฮาต้องก๋านอารยธรรม บ้านเมืองตี้งดงามด้วยอริยะ อารยะ อริยะเนี่ย ตี้แป๋ว่าความเจริญเนี่ย มันเจริญอย่างใด มันบ่ใจ้เจริญด้วยวัตถุสิ่งของ แต่มันเจริญด้วยจิตใจ๋ตี้งดงาม และจิตใจ๋ตี้งดงามนั้น มันต้องงอกงามมาจากก๋านรู้อริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงร่วมขับเคลื่อนโครงก๋าน คนเมืองดำเนินชีวิตด้วยอริยสัจสี่ จะเป๋นไปได้ก็ตี้โยมป้อโยมแม่ ศรัทธาญาติโยมหมู่เฮากู้บ้านกู้หลังคาเฮือนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมบ้านเหนือ บ้านใต้ บ้านใก้เฮือนเคียงเนี่ย สันป่าตอง สันทราย ดอยสะเก็ด นะ แม่แจ่ม อมก๋อย ฮอด ดอยเต่า สันป่าตอง หางดง อำเภอเมือง และก็ทุกบ้านทุกเมืองในเมืองเจียงใหม่นี้ ฮู้จักก๋านดำเนินชีวิตด้วยหลักอริยสัจสี่ มันจะเป๋นไปได้หรือไม่ ญาติโยมต้านตังหลาย เพราะก๋านตี้หมู่เฮาต้านตังหลายจ้วยกั๋นขับเคลื่อนโครงก๋านนี้ มันเป๋นก๋านสร้างหรือว่าจุดไฟแห่งปัญญาหื้อเกิด ต้านตังหลายฟังหื้อดี ไฟแห่งปัญญาเนี่ย ไฟเกิดขึ้นตี้ไหน ความมืดมนอนธการก็หายไปตี้หั้น เพราะฉะนั้นตราบใดตี้ยังมีความมืดมนก็แสดงว่าตี้หั้นบ่มีไฟ และไฟตี้สำคัญตี้สุดคือปัญญา ญาติโยมจะหื้อหมู่เฮาต้านตังหลายดำเนินชีวิตไปด้วยความกั๋วอย่างเอี้ย บ่ใจ้ถูกต้องนะ กั๋วอะหยังในสิ่งตี้บ่ควรกั๋ว กั๋วอะหยังก็บ่ฮู้ แต่บ่กั๋วบาปกั๋วบุญ นี่ บ่กั๋วศีลกั๋วธรรม บ่ล่ำเปิงในสิ่งตี้ควรล่ำเปิง ไปล่ำเปิงในสิ่งตี้บ่ควร อะหยังเป๋นอกุศลกรรม อันเป๋นรากเหง้า นะ แห่งอกุศลตังหลายตังปวง บ่ฮู้ นะ บ่ฮู้อันใดเป๋นบุญ บ่ฮู้อันใดเป๋นบาป บ่ฮู้อันใดเป๋นเหตุเป๋นผล อันใดนอกเหตุนอกผล เพราะฉะนั้นหมู่เฮาต้านตังหลายจะละสิ่งหมู่เนี้ยกาไว้หื้อลูกหลานเฮา ลองทบทวนกั๋นดู หรือว่าวันนี้หมู่เฮาตี้ยังมีลมหายใจ๋อยู่เฮือกนึ่งเนี่ย เฮามาจ้วยกั๋นบ่ ญาติโยมสาธุชนต้านผู้ฟัง เอาละ จากนี้ไปตลอดจ๋นถึงชีวิตนี้จะหาไม่เนี่ย เฮามาจ้วยกั๋นแหมสักกำนึ่ง สร้างประวัติศาสตร์ชีวิตปะ มาร่วมกั๋นสร้างประวัติศาสตร์ชีวิต มาร่วมกั๋นต่อลมหายใจ๋ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง และลมหายใจ๋ของพระพุทธเจ้านั้นบ่ใจ้อื่นใด ยังบ่ใจ้ถาวรวัตถุ หากแต่ว่าเป๋นศาสนธรรมตี้เรียกว่าอริยสัจสี่ต่างหาก ตราบใดตี้วันนี้คนในสังคมหรือคนในพระพุทธศาสนา มีความเข้าใจ๋เรื่องอริยสัจสี่น้อย นั่นจึงหมายความว่าอายุของศาสนาใก้จะหมดลงแล้ว แต่ถ้าตราบใดคนในสังคมหรือคนในพระพุทธศาสนานี้ มีความช่ำชองและเข้าใจ๋อย่างยิ่งต่ออริยสัจธรรมตังสี่ประก๋าน นั่นแหละคือก๋านต่อลมหายใจ๋อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นบัดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงมาแล้วได้ 2569 ปี๋กึ่งพุทธกาล และต่อจากนี้ไปตราบ 5000 พรรษา สิ่งตี้จะต่อลมหายใจ๋ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังบ่ใจ้ศาสนวัตถุ แต่คือศาสนธรรม ยังบ่ใจ้ศาสนวัตถุ หากแต่คือศาสนธรรม ถ้าวันนี้ศาสนวัตถุพรั่งพร้อมเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ศาสนธรรมคืออริยสัจสี่ถูกกลบ ถูกปิด ถูกบังไปเหีย นั่นบ่ใจ้ประโยชน์เลย เพราะนั้นหมู่เฮาญาติโยมต้านตังหลายจะเอาอย่างใด จะเอาเสี้ยงก็ว่าบ่เอาเสี้ยง กำว่าเสี้ยงก็คือเสี้ยงเงินน่ะ ต้านจะเอาแบบไหน จะเอาแบบเสี้ยงเงินก็ว่าจะเอาแบบบ่เสี้ยงเงิน เฮาต้องมาจ้วยกั๋นดูแลกั๋นตรงนี้ มาจ้วยกั๋น คันว่าจะต้องเสี้ยงก็ต้องเสี้ยงด้วยสาระ เสี้ยงด้วยเหตุ เสี้ยงด้วยผล สิ่งตี้จะสร้าง สิ่งตี้จะทำนั้นจะต้องดำรงไว้ซึ่งอริยสัจธรรมตังสี่ แต่อะหยังตี้นอกเหนือจากอริยสัจธรรมตังสี่สร้างแป๋งขึ้นมาหามีประโยชน์ไม่ อาตมาภาพกล่าวอย่างอี้ เพราะอาตมาภาพสร้างแป๋งมา สร้างมาแป๋งมา บ่ใจ้คนบ่เกยเยียะ บ่ใจ้คนบ่เกยแป๋ง แต่เพราะเกยเยียะเกยแป๋งมา เกยทำมา สิ่งใดอาตมาภาพบ่เกยทำจะบ่กล้ากล่าว เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างตี้กล่าวกับญาติโยมในเวลานี้ นั่นหมายความว่ามือนี้ทำมาหมดแล้ว บางทีสิ่งตี้ทำอยู่เนี่ย ต้านผู้ฟังอาจจะบ่เกยทำเลยก็ได้ เพราะนั้นวันนี้อาตมาภาพหันหนตางแล้ว แหวกตางหันตางมาแล้ว หันแล้วว่าตางออกมันมีตี้ไหน แสงสว่างอยู่ตี้ไหน ศรัทธาจะเจื้อบ่เจื้ออาตมาภาพบ่ฮู้แล้ว มันอยู่ตี้ บุญนำกรรมแต่งแล้ว อย่างเวลานี้ตี้สนทนากั๋นอยู่ ญาติโยมต้านผู้ฟังหลายคนก็อาจจะมีความกึ๊ดเป๋นหลายตาง บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็บ่เห็นด้วย ทีนี้กันว่าจะตัดสินว่าเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยนั้น เอาหยังมาตัดสิน ก็ต้องเอาเหตุเอาผลมาตัดสิน ทีนี้เหตุผลมันก็มีหลายด้าน คนตี้เห็นด้วยก็มีเหตุผลแบบคนตี้เห็นด้วย คนตี้บ่เห็นด้วยก็มีเหตุผลแบบคนตี้บ่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเหตุผลนี้ควรอยู่ภายใต้อริยสัจตังสี่ เถิงจะเป๋นเหตุเป๋นผลตี้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ญาติโยมต้านตังหลายฮู้ก่อว่าป้อแม่ตี้ลูกฮัก เปิ้นประพฤติต๋นอย่างใด ป้อแม่คนใดเลี้ยงลูกด้วยก๋านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หื้อสรรพวิชา สามารถทำหื้อลูกอยู่ได้ในสังคมด้วยตั๋วของต๋น ยืนได้ด้วยแข้งของตั๋วเก่า ลูกคนนั้นเจริญเติบใหญ่ขึ้นมา จะฮักป้อฮักแม่มาก เพราะเขาหันคุณค่าของชีวิตของเขา และเขาก็ขอบคุณป้อแม่ด้วยจิตด้วยใจ๋อย่างถ่องแท้ว่า ด้วยน้ำธรรมกำสอนตี้ป้อแม่หื้อมาประทานไว้ ทำหื้อชีวิตเขาดีจริงๆ เพราะฉะนั้นความกตัญญูยังบ่ใจ้อาศัยเพียงแค่เลี้ยงหื้ออิ่มหื้อสุขสบายเท่านั้น หัวใจ๋สำคัญคือเลี้ยงอย่างใด หื้อเขาสามารถใจ๊ชีวิตได้อย่างถูกต้อง มีความตุ๊กข์สามารถแก้ไขความตุ๊กข์ได้ อันนี้อุปมาอุปไมยเหมือนดังป้อแม่ตี้เลี้ยงบุตร พระศาสนานี้ก็เหมือนกั๋น ศาสนาพุทธมีไว้เยียะหยัง วัดวาอารามตุ๊เจ้าสังฆะมีไว้เยียะหยัง มีไว้ทำบุญ มีไว้ตานขันข้าว มีไว้เข้าวัดทุกวันพระ นั่นยังบ่ใจ้เหตุผลของก๋านมีศาสนา แต่ศาสนาพุทธของเฮาตี้มีคุณค่าและทรงพลังก็เพราะว่าเฮาจ้วยกั๋นแผ่ขยาย ความจริงของโลกใบนี้ นั่นก็คือวิธีก๋านดับทุกข์ ซึ่งเป๋นเหตุสำคัญ เป๋นเหตุอันยิ่งใหญ่ เป๋นสิ่งตี้ควรสร้างควรทำอย่างยิ่ง เพราะนั้นถ้าวันนี้ศาสนธรรมคืออริยสัจสี่ ถูกกลบปิดไป ต้านตังหลายลองสังเกตตึงวันนี้ เฮาแทบจะบ่อู้กั๋นเรื่องอริยสัจสี่นะ เฮาอู้กั๋นเรื่องตาน เฮาอู้กั๋นเรื่องศีล เฮาอู้กั๋นเรื่องภาวนา จริงอยู่ว่าทานศีลภาวนานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงไว้ แต่ต้านตังหลายฮู้หรือเปล่าว่าทานศีลภาวนานี้ พระพุทธเจ้าแสดงไว้หลังจากตี้แสดงอริยสัจสี่แล้ว นั่นหมายความว่าคนหื้อตานฮักษาศีลภาวนา ต้องมีจุดสำคัญเป๋นเบื้องต้น เรียกว่าบันไดขั้นแรก ก่อนไปสู่ธรรมะข้ออื่น นั่นก็คือมีอริยสัจเป๋นพื้นฐาน แต่วันนี้หมู่เฮาต้านตังหลายข้ามย่งข้ามย่าง กึ๊ดว่าอริยสัจสี่เป๋นของสูง ก็เลยละเลยอริยสัจสี่ มาเอาตาน มาเอาศีล มาเอาภาวนา ทีนี้ทานโดยพื้นฐานของก๋านบ่ฮู้จักอริยสัจสี่ ฮักษาศีลโดยพื้นฐานของก๋านบ่ฮู้จักอริยสัจสี่ ภาวนาโดยก๋านบ่ฮู้จักอริยสัจสี่ อันนี้บ่เป๋นผลนะ อย่างตี้หมู่เฮาต้านตังหลายว่าฮักษาศีล ฮักษาศีลตึงวันเนี่ย ต้านตังหลายข้ามพระรัตนตรัยบ่ได้ ต้านตังหลายข้ามอริยสัจสี่บ่ได้ ต้านจะต้องปูทางหื้อถูก ทุกอย่างมีความสำคัญก็จริงอยู่ แต่ต้องเรียงลำดับความสำคัญหื้อถูก แล้วความสำคัญนั้นจะต้องเริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิก่อน เพราะมีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกจึงเกิดสัมมาสังกัปปะคิดถูก เพราะมีสัมมาสังกัปปะคิดถูกจึงเกิดสัมมาวาจา อู้ถูก พอเกิดสัมมาวาจาอู้ถูกจึงเกิดสัมมากัมมันตะ กระทำถูก แล้วก็ไล่ไปต๋ามนั้น ต้านตังหลายลองกึ๊ดดูว่าอู้ถูก กระทำถูก ก๋านงานถูก เพียรถูก สติถูก สมาธิถูกเนี่ย ตี้กล่าวว่าเป๋นศีลเนี่ย ต้านงอกงามมาจากก๋านเข้าใจ๋ต่ออริยสัจตังสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมสาธุชนต้านตังหลายต้องกลับมาหาบันไดขั้นแรกก่อน บ่อั้นสังคมเฮาจะวุ่นวาย วันนี้ตี้มันเกิดเอฟเฟกต์ว่าถือศีลไปทำไม แม่นเหรอ ญาติโยมจ้วยอาตมาก่อเมาะ มันมีก่อเสียงเนี่ย ถือศีลไปนี่หยัง หื้อตานไปนี่หยัง ตานไปนี่หยัง ตุ๊เจ้าก็ดีพ่องบ่ดีพ่อง วัดก็มีนักแล้ว ตี้มันเกิดกำอู้มากมายเหลือเกินกับก๋านทำสิ่งนั้นๆ ซึ่งเป๋นสิ่งตี้ดีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงไว้อยู่แล้วว่าทานศีลภาวนาดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีอย่างใด แต่ทำไมผู้คนยังเหมือนกับลังเลสงสัยในสิ่งตี้ตั๋วเก่าทำอยู่ ก็เพราะว่าบ่ได้มีพื้นฐานหรือบันไดขั้นแรก เปิ้นฮ้องว่าเดินแล้วสะดุดบันได อู้กั๋นง่ายๆ คือตกคันไดนั่นแหละ คือเหมือนกับว่าตั๋วเก่าไป ไก๋แล้ว แต่มันตกลงมาปุ๊บ ตี้เก่าอย่างเก่า เพราะอะหยัง เพราะมันบ่เข้าใจ๋พื้นฐาน เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่ พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรมฉันนั้น เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่จึงเป๋นเรื่องตี้สำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ญาติโยมต้านตังหลายยังบ่ได้หื้อตานเตื้อ ยังบ่ได้ฮักษาศีลเตื้อ ยังบ่ได้ภาวนาเตื้อ ยังบ่ได้ทำคุณธรรมข้ออื่นๆ เตื้อ ยังบ่ได้ทำความดีเตื้อ บ่เป๋นหยัง ยังบ่ต้องทำเตื้อ กลับมาเรียนรู้อริยสัจก่อน บางคนอาจจะถามเข้าไปแหมว่า โอ้ อริยสัจนี่มันเป๋นของยาก เพราะกว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ ก็กำว่ากว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ นั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้หมดแล้ว พระพุทธเจ้าจึงเอามาบอกหมู่เฮาต้านตังหลายเป๋น แบบเป๋นแผน เรียงลำดับแพทเทิร์นอย่างงดงาม แล้ววันนี้อริยสัจพระพุทธเจ้าค้นพบแล้ว แล้วญาติโยมจะเสียเวลาไปค้นพบแหมนี่หยัง เฮาต้านตังหลายมีหน้าที่เดินตาม บ่ใจ้มีหน้าที่ไปค้นหา อริยสัจสี่เนี่ย พระพุทธเจ้าค้นพบไว้แล้ว บ่ใจ้หน้าที่หื้อหมู่เฮาต้านตังหลายมาค้นพบ หน้าที่หมู่เฮาคือเดินตามที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่อันตี้มันยากก็เพราะว่าบ่เข้าใจ๋ ตี้บ่เข้าใจ๋ก็เพราะว่า บ่วิเคราะห์ บ่พิจารณา เปิ้นจึงบอกว่าคิด วิเคราะห์ แยกแยะ คิดแล้วต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์แล้วต้องแยกแยะเป๋นชิ้นเป๋นอัน อะหยังเป๋นอะหยัง ต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่ตี้หมู่เฮาต้านตังหลายว่า โอ้ มันยากนะ ต้องนั่งสมาธิเมินถึงจะหันเนี่ย ต้านตังหลายเข้าใจ๋อะหยังผิดหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่าวิธีการปฏิบัติต่ออริยสัจสี่คืออะไร บ่ใจ้หื้อเฮาไปค้นหาด้วยตั๋วเก่าลูก บ่ใจ้หื้อเฮาไปนั่งหลับหูหลับต๋าค้นหา พระพุทธเจ้าเฉลยไว้หมดแล้ว ทุกข์ต้องรู้ รู้หรือยังทุกข์อะ เหตุแห่งทุกข์ต้องละ ละหรือยังตัณหานั้นน่ะ การดับทุกข์ทำให้แจ้ง ทำให้แจ้งหรือยังนิโรธนั้นน่ะ วิธีการดับทุกข์ทำให้มาก ทำให้มากหรือยังตี้เรียกว่าอริยมรรคนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นญาติโยมต้านตังหลาย หมู่เฮาต้านตังหลาย เพียงแค่น้อมนำมาปฏิบัติต๋ามนั้น บ่ใจ้หื้อไปค้นพบคนเดียว บ่ใจ้หื้อมันไปฮู้แจ้งคนเดียวว่าอริยสัจสี่มันแจ้งอย่างใด บ่ใจ้ เพราะฉะนั้นวันนี้อริยสัจสี่จึงเป๋นหลักธรรมตี้สำคัญตี้สุด มันเหมือนกับหมู่เฮาต้านตังหลายบ่เกยได้ยินได้ฟังมาก่อน จริงอยู่ว่ามันเป๋นอย่างนั้น แต่ญาติโยมต้านตังหลายฮู้หรือไม่ว่าธรรมกัณฑ์แรกเลยของโลก พระพุทธเจ้าแสดงการปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ เหล่าภิกษุตังหลายก็ดี เหล่าชนตังหลาย ก็ดี ในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ย ตี้เปิ้นปฏิบัติธรรมข้ออื่นๆ ได้เนี่ย อย่างเช่นพระพาหิยะเนี่ย ตี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมสั้นตี้สุดเนี่ย เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่น ลิ้มรสสักแต่ว่าลิ้มรส สัมผัสสักแต่ว่าสัมผัส รับรู้สักแต่ว่ารับรู้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเนี่ย ต้านตังหลายฮู้ก่อว่า กำว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นคืออะหยัง เพราะคนสมัยนั้นเข้าใจ๋อริยสัจนะ คนสมัยนั้นเข้าใจ๋กั๋นดี เพราะอริยสัจสี่มันแพร่กระจายเป๋นวัฒนธรรมการดำเนินชีวิต แล้วเปิ้นมาฟังธรรมบ่ากี้ข้อ แล้วตี้เปิ้นเข้าถึงธรรมได้เนี่ย เพราะเปิ้นมีพื้นฐานของอริยสัจตังสี่ เปิ้นถึงเข้าใจ๋ธรรม คนตี้จะหันว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เพราะอะหยัง เพราะมันเข้าใจ๋ดีว่ารูปนามขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา บ่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะมันเห็นอย่างกระจ่างแจ้งแล้วว่านี่บ่ใจ้เฮา บ่ใจ้ของเฮา ตัณหาตี้มันจะไปยึดไปติดมันจึงถูกสละสลัดออกไป เมื่อตัณหาถูกสละสลัดออกไปอย่างถาวรแล้ว นิพพานคือความสงบ ความเย็น ความพ้นทุกข์จึงปรากฏขึ้น เนี่ย เพราะการดับไปของตัณหาจึงชื่อว่านิพพานเนี่ย พระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างอี้ เพราะฉะนั้นหันหรือยังญาติโยมต้านตังหลาย สรุปหมู่เฮาในฐานะประชาชนคนเมืองเฮา เฮาเอาอย่างใดกั๋นดี เอาอย่างใด ญาติโยมเอาอย่างใด ลองถามตั๋วเก่า ตึงวันนี้ฮักษาศีลกุ้มก่อ อ้อ นี่หยังเถิงฮักษาศีลบ่กุ้มอะ เพราะหมู่เฮาบ่ฮู้อริยสัจ บ่มีพระรัตนตรัย เอาง่ายๆ วันนี้เฮาปูตางใหม่บ่เป๋นหยัง วันนี้จะอายุมากขนาดไหน วันนี้เฮายังมีลมหายใจ๋ ยังบ่ต๋ายเตื้อ วันนี้ถือว่าคุ้มค่าตี้สุด เอาอย่างอี้ญาติโยมต้านตังหลาย ยังบ่ต้องไปเริ่มต้นอะหยัง วันนี้ฮักษาศีลบ่ได้ บ่ต้องฮักษา วันนี้ยังภาวนาบ่จ้างก่อ ยังบ่ต้องภาวนาเตื้อ กลับมาเรียนรู้ก่อน มาฟังหื้อมาก มาทำความเข้าใจ๋ก่อน เหมือนคนจะออกเดินทางเนี่ย จู่ๆ จะขับรถออกไปได้อย่างใดอะ จะไปไหนก็ยังบ่ฮู้ มันไปอย่างใดก็บ่ฮู้ หนตางเป๋นอย่างใดก็บ่ฮู้ แล้วมันจะออกไปอย่างใด วันนี้ก๋านตี้หมู่เฮาต้านตังหลายจะประพฤติปฏิบัติมันบ่ต้องไปฟั่งมัน ฟั่งแล้วเสียเวลาไม่สมควร เดี๋ยวมันจะฟั่งเอง ญาติโยมต้านตังหลาย กั๋นเดี๋ยวมันจะฟั่งเอง ถ้าหมู่เฮาญาติโยมสาธุชนต้านตังหลายทำความเข้าใจ๋ในข้ออรรถข้อธรรมเหล่านี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป๋นบุญเป๋นกุศล กับหมู่เฮาทุกคนนั้น คำว่ากุศลตี้ยิ่งใหญ่ตี้สุดก็คือ ก๋านตี้หมู่เฮามีพระรัตนตรัยนั่นแหละ ต้านจะไปเอากุศลอะหยังแหมมา และญาติโยมฮู้ก่อว่าก๋านตี้ตั๋วเก่าได้เฮียนฮู้อริยสัจสี่เนี่ย ก๋านตี้หมู่เฮาต้านตังหลายเข้าใจ๋พื้นฐานของก๋านปฏิบัติต่ออริยสัจสี่เนี่ย อันนี้แหละ เขาเรียกว่าเดินอริยมรรค เดินต๋ามมรรค ต้านฟังหื้อดีนะ มรรคผลนะ มรรคผล เพราะฉะนั้นผลจะเกิดขึ้นเนี่ย ต้านต้องเดินมรรคก่อน วันนี้ญาติโยมถามตั๋วเก่าว่าเดินมรรคถูกก่อ จะมาอาศัยเพียงแค่ว่า อ๋อ วันนี้สวดมนต์ทำวัตรละ ดีละ ได้สวดมนต์ ได้ทำบุญละเจ้า ได้ใส่บาตรละเจ้า อันนั้นของดี ญาติโยมต้านตังหลายอนุโมทนาตวย แต่ยังดีบ่เสี้ยงเตื้อ ยังดีบ่สุดเตื้อ วันนี้ต้านจะเป๋นคนดีขนาดไหน ต้านกลับมาถามตั๋วเก่าว่าวันเนี้ยมีพระรัตนตรัยหรือยัง วันนี้เจื้อมั่นในพระรัตนตรัยหรือยัง ถ้าเจื้อมั่นในพระรัตนตรัยมันเชื่อมโยงกั๋น เพราะพระรัตนตรัยเชื่อมโยงกับอริยสัจสี่ ถ้าญาติโยมบอกว่าตั๋วเก่า มีพระรัตนตรัยแล้ว แสดงว่าโยมต้องเข้าใจ๋อริยสัจตวย แต่ถ้าวันนี้โยมบอกว่าตั๋วเก่ามีพระรัตนตรัยแล้ว แต่ว่าอริยสัจบ่ฮู้จักเลยเจ้า แสดงว่าพระรัตนตรัยยังมีบ่แต๊เตื้อ ต้องไปสร้างพระรัตนตรัยหื้อเกิดขึ้นก่อน ต้องสร้างคนเดียวนะญาติโยมต้านตังหลาย หื้อกั๋นก็บ่ได้ หื้อกั๋นก็บ่ได้ อาตมาภาพจึงบอกแล้วบอกเล่าว่าธรรมะต้องทำถึงจะเห็นธรรม ธรรมะบ่ทำเนี่ยจะเห็นธรรมเป๋นไปบ่ได้ เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล และต้องลงมือปฏิบัติ ต้องทำด้วยคนเดียว เนี่ย เพราะฉะนั้นหมู่เฮาก็ลองมาทบทวนกั๋นดู ว่าจะเป๋นไปได้หรือไม่ ว่าคนในสังคมของหมู่เฮาจ้วยกั๋นดำเนินชีวิต อู้ก็อู้ด้วยอริยสัจสี่ คิดก็คิดด้วยอริยสัจสี่ ทำก็ทำด้วยอริยสัจสี่ ดำเนินชีวิตทุกวันนี้ก็ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของอริยสัจสี่ ก๋านดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของอริยสัจสี่ก็คือก๋านฮู้ว่าอะหยังเป๋นตุ๊กข์ และเหตุแห่งตุ๊กข์คืออะหยัง ถ้าญาติโยมต้านตังหลายเข้าใจ๋อริยสัจสี่ดี ต้านตังหลายก็จะเข้าใจ๋ตั๋วเก่าดี เวลาตี้ต้านตังหลายจะดับตุ๊กข์ ต้านจะบ่ใจ้ไปดับตี้ใผ ถึงแม้นว่าใผจะเอามีดมาจี้คอต้านตังหลายก็ต๋าม แต่ต้านจะบ่มีความพยาบาทอาฆาตแค้น ต้านจะบ่มีความตุ๊กข์อะหยังกับคนอื่น เพราะสุดท้ายจะสุขจะตุ๊กข์นั้นตั๋วของต้านเป๋นผู้ก๋ำหนดเอง สุขอยู่ในนี้ ตุ๊กข์อยู่ในนี้ คือใจ๋ของต้านตังหลาย แต่ต้องเป๋นใจ๋ตี้ฮู้อริยสัจ และสิ่งตี้อาตมาภาพกล่าวนี้เรียกว่าก๋านปฏิบัติในเหตุ บางคนอาจจะฟัง โดยเฉพาะต้านผู้ฮู้ ปัณฑิตะนักปราชญ์ตังหลายตังปวงอาจจะกึ๊ดว่า โอ้ อันนี้มันยากเน่อ เพราะว่าอริยสัจในผลเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นจริงๆ แล้วบ่ใจ้อย่างอี้ อันนี้กับผมอาตมาภาพยังบ่ได้อู้อริยสัจในผล แต่อู้อริยสัจในเหตุ เรียกว่าก๋านสร้างเหตุ เรียกว่าเดินมรรค ปฏิบัติใน มรรค ยังบ่ได้แสดงผลของก๋านปฏิบัติเตื้อ ส่วนผลของก๋านปฏิบัตินั้นเฮาบ่อู้กั๋น แต่เฮาต้องเดินมรรคหื้อมันถูกก่อน ทุกข์หื้อฮู้ ฮู้ยังไง รูปนามขันธ์ห้านี้ชัดแจ้งในจิตในใจ๋ก่อ ฮู้ก่อธาตุสี่มีอะหยัง ขันธ์ห้าประกอบด้วยอะหยัง ทำงานอย่างใด อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าฮู้ ทุกข์ฮู้ ฮู้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์หื้อละ ตัณหาตี้มันเกิดขึ้นเกิดจากอะหยัง เพราะเฮายังเข้าใจ๋บ่แจ่มแจ้ง เพราะเฮายังมีความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป๋นเราเป๋นของเรา เฮาจะสามารถบังคับบงก๋ารมันได้ เพราะเหตุนั้น มันจึงเป๋นเหตุแห่งตุ๊กข์ตี้เรียกว่าตัณหา รากเหง้าของตัณหาคือเหตุแห่งตุ๊กข์ เกิดจากก๋านตี้เฮายึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป๋นเฮา ใจ๋นี้เป๋นของเฮา เฮาบ่ยอมฮับ เพราะเฮาบ่สามารถแยกแยะมันได้ เฮาบ่สามารถแยกธาตุแยกขันธ์ได้ว่ารูปขันธ์ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณทำงานอย่างใด แล้วมันเป๋นธรรมชาติของมันอย่างใด เพราะเฮาบ่มีองค์ความฮู้ตรงนี้ เพราะเฮาบ่มีองค์ความฮู้ตรงนี้ เฮาจึงไปสละตัณหาเนี่ย วันนี้หลายคนจะปฏิบัติธรรมเก่งขนาดไหน แต่ถ้าก๋านปฏิบัติของต้านยังบ่ได้ตรงต่อก๋านปฏิบัติในอริยสัจ หรือก๋านตี้ปฏิบัติอยู่เวลานี้ บ่ได้เข้าใจ๋เหตุผลของก๋านปฏิบัติจริงๆ มันก็ยากตี้จะปาตั๋วเก่าป๊นตุ๊กข์ได้ เพราะฉะนั้น ต้านตังหลาย ขอจะไปเยียะอย่างเล่นๆ เยียะอย่างเยียะแต๊ๆ นะ เยียะแต๊ๆ พิจารณา แต๊ๆ กึ๊ดวิเคราะห์แต๊ๆ ไอ้เรื่องอื่นยังไปวิตกวิจารณ์เอาได้ เรื่องอันเป๋นอกุศลตังหลายตังปวงยังไปวิตกวิจารณ์เอาได้ นะ ยังไปกึ๊ดอยู่หั้นแหละ คนอื่นเป๋นอย่างใด คนอื่นชั่วอย่างใด ฮู้ทุกซอกทุกฮูทุกมุมมันน่ะ มันไปเยียะอย่างใดมา มันไปเยียะหยังพ่อง มัน บ่ดีอย่างใด ฮู้ วิตกวิจารณ์เข้าไปเรื่องของคนอื่น แต่มันไปวิตกวิจารณ์บ่ถูก บ่ใจ้เป๋นด้านกุศล บ่ได้เป๋นความดี บ่ได้ส่งผลหื้อชีวิตดีขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งตี้ควรจะวิตกวิจารณ์ก็คือด้านของกุศล วิตกวิจารณ์นักๆ พระรัตนตรัยเนี่ย วิตกวิจารณ์นักๆ ฮู้จักอารมณ์ตั๋วเก่า วิตกวิจารณ์นักๆ ธาตุกรรมฐาน พิจารณากายหกขั้นตอนเนี่ย วิตกวิจารณ์นักๆ ขันธ์ห้าเนี่ย ท่องเข้าไป ญาติโยมต้านตังหลาย ใผบ่มีหนังสือ เดี๋ยวจะแจกหนังสือ เดี๋ยวเดือนตุลา เปิ้นจะมีกิจกรรมเปิดอาคาร พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ประธานมูลนิธิวัดพระธาตุดอยสุเทพ หลวงพ่อเมตตาได้มอบหมายหื้ออาตมาภาพดูแลอาคารสามชั้น ซึ่งอยู่ในส่วนของคุ้มหลวงนั่นแหละ อยู่ใก้ๆ กั๋นกับป้อครูวรรณรบ นามวงศ์พรหม ก็ทำหน้าที่ดูแลด้วยกั๋น ก็จะมีก๋านเปิดอาคาร และจะหื้อเป๋นสำนักงาน เป๋นสำนักงานสำคัญตี้จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันโครงก๋านสร้างวัฒนธรรมก๋านดำเนินชีวิตด้วยอริยสัจสี่ในบ้านเมืองเฮา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็จะได้รับสนับสนุนหนังสือ ได้รับสนับสนุน ในส่วนของสื่อประกอบก๋านศึกษา เพราะฉะนั้นกำเดียวเฮาจะได้มาร่วมกั๋นสร้าง นะ แกนนำ มาร่วมกั๋นสร้างผู้นำ ญาติโยมต้านใดอยากจะสมัครเป๋นผู้นำ คือนำเอาอริยสัจสี่นี่ไปประกาศ เอาอริยสัจสี่นี่ไปบอกแก่คนในบ้านตั๋วเก่า ไปประพฤติปฏิบัติกับตั๋วเก่า นะ เอาไปแยกกั๋นออกไป ใผอยู่อำเภอไหน เฮาสร้างแกนนำ สร้างแกนนำ สร้างแกนนำ สร้างองค์ความรู้ หื้อคนในสังคมฮู้ว่า ความตุ๊กข์แต๊จริงแล้วมันจัดก๋านอย่างใด หื้อมันฮู้กั๋น ขยายออกไป แจกจ่ายออกไป ส่วนพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็จะได้เมตตา มาร่วมกั๋น ในก๋านเผยแผ่เรื่องนี้เป๋นสำคัญ นะ เอาเรื่องนี้เป๋นสำคัญ นะ ก๋านดำเนินชีวิตนี่ จะดำเนินชีวิตอย่างใด หื้อมีความสุข นะ จะดำเนินชีวิตอย่างใด ตี้สามารถอยู่บนพื้นฐานของความตุ๊กข์ได้ อันนี้ เป๋นเรื่องตี้สำคัญนัมเบอร์วันของประเทศ เพราะฉะนั้นเจียงใหม่ของเฮา เฮาจะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันกั๋น เฮามาสร้างโมเดลระดับจังหวัด อาตมาภาพก็โชคดี ตี้พระมหาเถระครูบาอาจ๋ารย์ ได้นำความนี้กราบหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือก็ต๋าม นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป๋นเจ้าคณะภาคก็ต๋าม หรือแม้กระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด พระมหาเถระทุกท่านก็เมตตา หันดีหันงาม ว่าเป๋นโครงก๋านตี้สำคัญ และญาติโยมในส่วนของคฤหัสถ์ ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด ไล่ไปจ๋นถึง นะ หน่วยงานข้าราชการแต่ละส่วน สำนักงานพุทธศาสนา วัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่ นะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงใหม่ ศึกษาธิการจังหวัดเจียงใหม่ นะ ตลอดไปจ๋นถึง จิตอาสาจังหวัดเจียงใหม่ เฮาก็จะมาร่วมกั๋นขับเคลื่อนงานตรงนี้ ญาติโยมต้านตังหลาย เป๋นบุญใหญ่ อาตมาภาพบ่เกยบอกบุญใหญ่อะหยังสำคัญเต้ากับครั้งนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นหมู่เฮาต้านตังหลายมาจ้วยกั๋นกำ อาตมาภาพเพียงแค่คนเดียว ยังบ่สามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้เตื้อ ยังบ่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยตั๋วของตั๋วเก่าได้ เพราะฉะนั้นหมู่เฮาทุกคน มาร่วมกั๋น มาจ้วยกั๋นกำ เฮามาสร้างประวัติศาสตร์ชีวิต อย่างน้อยๆ หมู่เฮาญาติโยมทุกคนเนี่ย เฮาจะมาลงขันลงจื้อกั๋นเลยว่า ใผจื้ออะหยัง บ้านไหน มีส่วนร่วมในก๋านขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ครั้งนี้ และอาตมาภาพขอบอกไว้เลยว่าเป๋นประวัติศาสตร์ก๋านเผยแผ่พุทธศาสนาตี้ยิ่งใหญ่ตี้สุด อย่างตี้บ่เกยมีมาก่อน เพราะฉะนั้นบ้านอื่นเมืองอื่นเป๋นอย่างใด อาตมาภาพบ่ฮู้เลย ฮู้แค่บ้านเมืองเจียงใหม่เฮานี้ เพราะองค์พญามังรายมหาราชผู้เป๋นปฐมบรมกษัตริย์ ได้ก่อร่างสร้างแป๋งไว้ก่อน ต้านตังหลายทราบหรือไม่ว่าองค์ป้อพญามังรายมหาราชนำพระศาสนามาสู่แผ่นดินหลังจากตี้สร้างแผ่นดินแล้ว ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ตี้นำมาจากเมืองลังกาทวีป เอามาปลูกในแผ่นดินล้านนานี่สี่ต้น นึ่งในหั้นอยู่ตี้วัดยางกวงหน่างรั้วเจียงใหม่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นทำหื้อหันแล้วว่าบ้านเมืองเจียงใหม่ของเฮา มีอารยธรรมมาก่อน บ้านเมืองของเฮานั้นมี อริยชนมาก่อน เพราะเปิ้นปฏิบัติในอริยมรรคมาก่อน เรื่องเหล่านี้บ่ใจ้ของใหม่นะ เป๋นของเก่าของดั้งของเดิม และนี่แหละคือก๋านรักษารากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ถ้าหมู่เฮาต้านตังหลายจะมาบอกว่า รักษาวัฒนธรรมประเพณี แต่รักษาเพราะอะหยัง รักษาเพราะเจื้อกั๋นมา ป้อเปิ้นหื้อกั๋นมา แม่เปิ้นหื้อกั๋นมา เปิ้นอู้กั๋นมาอย่างอี้ ฮักษาบ่ได้หรอกอย่างอี้ เพราะอะหยัง มันจะก๋ายเป๋นเพียงแค่ตั๋วการ์ตูนตี้บ่มีชีวิต อย่างทุกวันเนี้ย วัฒนธรรมประเพณีหลายอย่าง ตี้เฮาต้านตังหลายหันอยู่เนี่ย มันหันกั๋นก็แต๊ แต่บางอย่างมันเป๋นของต๋ายไปเหียแล้ว เป๋นเพียงแค่ก๋านแสดง บ่ใจ้สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นก๋านตี้หมู่เฮาได้ร่วมขับเคลื่อน พลัง ในก๋านสร้างวัฒนธรรมด้วยอริยสัจสี่เนี่ย นี่แหละคือก๋านเติมจิตวิญญาณหื้อกับวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮาเมืองเฮา และต้านตังหลาย วัฒนธรรมประเพณีตี้ได้รับก๋านยกย่องคือวัฒนธรรมประเพณีตี้ส่งเสริมปัญญา ส่งเสริมคนหื้อหลวกขึ้น ส่งเสริมคนหื้อเจริญขึ้น นั่นจึงได้ชื่อว่าเป๋นวัฒนธรรมตี้ล้ำค่า แต่ถ้าหมู่เฮาจะจ้วยกั๋นอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่เฮาตี๋โจทย์บ่ออกว่าวัฒนธรรมมีไว้ในหยัง มีไว้เจื้อบ่ดาย มีไว้บูชาบ่ดาย แต่บ่ฮู้สาระ บ่ฮู้เหตุผล แล้วมันจะไปขับเคลื่อนปัญญาอย่างใดอะ ตรงนี้ ถ้าอู้กั๋นก็อาจจะมาอู้ยาวหน่อย แต่วันนี้อาตมาภาพรวบรัดตัดตอน ก็เอาเป๋นว่าขอบรรดาทุกท่าน ผู้เป๋น เมธีชน ท่านผู้รู้ บ่ว่าจะส่วนของบรรพชิตและฆราวาส ถ้าก๋านอันกระผมอาตมาภาพได้แสดงจุดยืนอย่างนี้ในวันนี้ และหันว่าเป๋นสิ่งตี้งดงามกับบ้านกับเมืองเจียงใหม่แห่งนี้ ถ้ามันจะเป๋นไปได้ก็ขอหื้อทุกท่านทุกคนนั้นได้ร่วมกั๋น เป๋นแฮงขับเคลื่อนสิ่งนี้หื้อเกิดขึ้น ฝากไว้เป๋นของดีสืบลูกสืบหลานสืบบ้านสืบเมือง หื้อมันสมกู้กับนพบุรีศรีนครพิงค์เจียงใหม่แห่งนี้ ตี้บ่ได้มีดีเพียงแค่ภายนอก แต่ภายในก็งดงามและก็ทรงคุณค่า เป๋นก๋านเจริญอริยมรรค เพื่อกำเนิดอริยชน ปรากฏหื้อเป๋นอริยธรรมอันดีงามต่อแผ่นดินนี้สืบต่อไป เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับหมู่เฮาทุกคนทุกท่าน ตี้ได้ร่วมกั๋นเนาะ ประพฤติปฏิบัติ ได้ฮ่วมกั๋นนำสิ่งเหล่านี้ไปคบไปคิดไปพิจารณา ฮู้อะหยังเป๋นตุ๊กข์ อะหยังเป๋นเหตุแห่งตุ๊กข์ อะหยังเป๋นก๋านดับตุ๊กข์ แล้วก็วิธีก๋านดับตุ๊กข์ ตั้งมั่นตั้งใจ๋ระลึกพระรัตนตรัยกั๋นไว้นะ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน นี่ในคอมเมนต์ โยมพ่อไพโรจน์ อมรรัตนโรจน์ นะ ได้มาคอมเมนต์ละ แสดงหื้อหันเถิงนะ ผลแห่งก๋านปฏิบัติแล้วว่า เมื่อทุกข์เกิดให้หยุดสังเกต ทุกข์คืออะไร สมุทัยอยากอะไรหรือยึดอะไร นิโรธรู้ว่าปล่อยได้ มรรค เป็นการฝึกศีลสมาธิปัญญาเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัย นี่อนุโมทนา อันนี้ก็เป็นนะ โยมอุปถัมภ์ของวัดเฮานี่แหละ ตี้ได้นำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติใจ๊ เพราะฉะนั้นญาติโยมต้านตังหลาย พวกเฮาในฐานะผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา อย่าหื้อมีดีเพียงแค่ภายนอก ต้องมีดีภายใน เพราะดีภายในตี้มันล้นมันเต็มนั่นแหละ มันจึงทำหื้อภายนอกนั้นงดงาม แล้วก็เป๋นสง่า อันนั้นหมู่เฮาต้านตังหลายก็ตั้งมั่นตั้งใจ๋ วันนี้โยมป้อโยมแม่โยมปี้โยมน้องคนใด ยังบ่ฮู้จักพุทโธเมนาโถ นี่ โอ้ นะ แสดงว่าตกเทรนแล้วนะ ก็เดี๋ยวเฮาปะกั๋นนะ วันก่อนไปเตศน์วัดฟ้ามุ่ยนะ หนองจ๊อม สันทรายเจียงใหม่ วันนั้นก็ไปแสดงธรรม วันนั้นเปิ้นนิมนต์ไปเตศน์ธรรมมาที เตศน์ธรรมมาทีเหียหน้อย เรียบร้อยแล้วก็ลงด้วยพระรัตนตรัย ก็เอาเป๋นว่าศรัทธาฟ้ามุ่ยก็ระลึกพระรัตนตรัยกั๋นแกว่น หลายคนตี้ฟังคลื่น 96 นี้ก็ ทุกคนก็ฮู้สึกว่านะ สามารถตี้จะระลึกพระรัตนตรัยได้ อาตมาภาพก็ปลื้มใจ๋ เพราะฉะนั้นเอาเป๋นว่ากำนี้ญาติโยม ต้านผู้ฟังคลื่น 96 ของเฮา ถ้าเฮาได้ปะกั๋นนี่นะ ใผระลึกพระรัตนตรัยบ่จ้างนี่ แสดงว่าตกเทรนแล้ว อันนั้นวันนี้หมู่เฮาต้องจ้วยกั๋นเน่อ หื้อพุทโธเมนาโถนี่เต็มบ้านเต็มเมือง ธัมโมเมนาโถนี่เต็มบ้านเต็มเมือง สังโฆเมนาโถนี่เต็มบ้านเต็มเมือง นะ มาจ้วยกั๋นขยายกั๋นกำ โยมป้อโยมแม่ศรัทธาก็เอาไปปฏิบัติกับจิตกับใจ๋ เมื่อญาติโยมปฏิบัติกับจิตกับใจ๋แล้วผลมันก็จะส่ง มันจะส่งหื้อต้านตังหลายเย็น คิดก็จะเย็น ทำก็จะเย็น อู้ก็จะเย็น เมื่อมันเย็นอย่างนี้ลูกหลานต้านตังหลายก็จะเป๋นอัศจรรย์ใจ๋นะ แล้วเขาตังหลายก็จะมาถามว่า แม่ นี่หยังเถิงเย็น ป้อ นี่หยังเถิงเย็น กำนี้แหละญาติโยมก็สามารถตี้จะบอกนะ บอกเขาได้แล้วว่า เออ วิธีทำอย่างใดอย่างใด อาตมาภาพก็เหมือนกั๋น ต๋อนตี้ออกเผยแผ่นี้วิธีก๋านเผยแผ่สำคัญตี้สุดก็คือเฮานำมาปฏิบัติใจ๊ในชีวิต จ๋นเฮาเย็น คิดก็คิดเย็น ทำก็ทำเย็น อู้ก็อู้เย็น เพราะมันเย็นอย่างอี้คนอยู่รอบข้างมันก็เย็นไปตวย เปิ้นก็ดูว่า เอ๊ะ เฮาเย็นได้อย่างใด วิธีอะหยังทำหื้อเฮาเย็น อ๋อ เขาก็เจื้อมั่น เอาพระรัตนตรัยไปท่อง เอาพระรัตนตรัยไปหยั่งจิตหยั่งใจ๋ เพราะฉะนั้น อาตมาภาพมีคู่มือพร้อม หนังสือธรรมะพระราชทานนี่ ล่าสุดเพิ่งประสานไปขอตางสำนักงานเลขาเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่นะ ก๋องเป๋นพะเนินเทินทึก ก็เลยขอโอกาสนะ คณะสงฆ์นำมาใจ๊หื้อเป๋นประโยชน์ โดยจะเป๋นหลักสำคัญ สำหรับญาติโยมคนใดตี้ตั้งใจ๋ประพฤติปฏิบัติก็จะได้ฮับ นะ ของขวัญพระราชทาน อันนี้ก็ทำหื้อหมู่เฮาต้านตังหลายได้หันแล้วว่าธรรมราชา คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเฮาเองก็ทรงใส่พระทัยมาก เพราะพระองค์สนพระทัยตี้จะปฏิบัติ ในหลวงของเฮาปฏิบัติพุทโธเมนาโถนะ ญาติโยมต้านตังหลาย สิ่งตี้ญาติโยมหมู่เฮาฟังกั๋นเนี่ย และนำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย อันเนี้ยเป๋นธรรมะของในหลวง พระองค์ทรงนำมามอบหื้อแก่หมู่เฮาต้านตังหลาย เพราะว่าพระองค์นั้นได้พิสูจน์ด้วยพระองค์เองแล้ว ว่าสิ่งนี้ทำหื้อพระองค์เย็น เย็นจากภายใน มันก็ซาบซ่านออกมานะ สู่ภายนอก ฉะนั้นหมู่เฮาญาติโยมต้านตังหลายก็หื้อมีความภาคภูมิใจ๋กั๋นไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้หมู่เฮาบ้านเฮาเมืองเจียงใหม่ เอามาจ้วยกั๋นคิดกำ โยมป้อโยมแม่หมู่เฮาทุกคนทุกท่านเน่อ เอามาจ้วยกั๋นกำ ว่าบ้านเมืองของเฮานั้น จะฮ่วมกั๋นขับเคลื่อนงานนี้อย่างใด จ้วยกั๋นเป๋นแกนนำกำ แหมหน้อยต่อไปเฮาจะมีโครงก๋านสร้างแกนนำ เพื่อนำอริยสัจสี่ไปเผยแผ่ เป๋นหลักง่ายๆ หื้อคนในสังคมประเทศ โดยเฉพาะบ้านเมืองเจียงใหม่ของเฮานั้น ได้มีหลักในก๋านปฏิบัติต่อไป เอาละญาติโยมต้านตังหลาย วันนี้อู้กั๋นก็ปอสมควรแล้ว อาตมาภาพขออนุโมทนา ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตี้กล่าวว่าปัญญาสัจจะและความดีจงเป๋นเหตุเป๋นปัจจัยนำพาหมู่เฮาทุกคนทุกท่านประสบความสุขความเจริญ จะนึกคิดปรารถนาสิ่งใดประการใดเป๋นไปโดยชอบกอบด้วยกุศล ขอสรรพสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสัมฤทธิ์ผลดั่งมโนปรารถนา มีสติ มีปัญญา ฮู้แจ้งแตงตลอดในอริยสัจสี่ ฮู้อะหยังเป๋นตุ๊กข์ อะหยังเป๋นเหตุแห่งตุ๊กข์ อะหยังเป๋นก๋านดับตุ๊กข์ อะหยังเป๋นวิธีก๋านดับตุ๊กข์ เข้าถึงมรรคผลพระนิพพาน บรรลุธรรมาภิสมัยได้โดยง่ายในชาติปัจจุบันนี้ จงทุกท่านทุกประการ พุทโธ ธัมโม สังโฆ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอเจริญพร